Sola nasang, salama' sitammu mali' ullendu'i acara Umpama'tanna Penaa lan channel YouTube YKB Bahasa Toraya. Kurre sumanga' langan Puang ma'din kinapasitammu lan te attu totemo, la dinai sola nasang la unnannunganni tu kadanna Puang. Tapalaku pa'tunduan, la umbasai la unnannunganni tu kadanna Puang. Tamassambayang. Puang, kikamali' kadammi la kirangi, tundikan ullendu'i kuasa Penaa Masallo'mi, la umbasai la unnannunganni tu kadammi. Indemokan Puang, ma'kada-kadamokomi lako kami. Haleluya. Amin. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang, iatu pa'basanta totemo dipasakka' lan mai Pa'tole pasala' 7 angka 12 sae lako 26. Iatu nas pa'nannungan lan mai angka 21, nakua tu kadanna Puang: Belanna iatu Puang Kapenombanmu, den musisolan, iamotu Kapenomban pasaerongan sia metakuran. Diben misa' tema pa'nannungan, tu nakua, den tu Puang unsisolanki'. Den tu Puang unsisolanki'. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang, den misa' pia baine disanga Mega. Iate Mega massikola jio misa' passikolan ma'tangngana, ba'tu dikua SMA. Bitti' penaa bang inde pia, belanna tontong naroso sia nabelle'-belle' bang solana. La dionapi bayunna, napetai bang solana, sia ia duka ke ma'kadai. Biasa duka nabuni tu sura'na. Bu'tumi lan penaanna, kumua inang misa-misa bangri. Mataku'mi, moraimi duka la ussa'bianganni tu solana. Apa iatu solana mandunna, samandu mebelle'. La morai dukami umpabala'i tu apa napogau' solana lako kalena, apa nakanassai kumua to tarru' inang malammai. Attu iato, ungkilalaimi kadanna Puang tu mangka napangadaran indo'na lako batang kalena. Susitu pa'nannunganta lan te attu totemo, nakua tu kadanna Puang, da' muma'parondo ungkataku'i tu tau iato. Belanna iatu Puang Kapenombanmu, den musisolan. Iamotu Kapenomban pasaerongan sia metakuran. Unnappa'mi kakinaan tu la umpamatoto'i, anna barani umparampoi tu apa napogau' solana lako kalena. Naapparanmi Mega tu sangbara'na tu umpakaboro'i. Siulu' sola nasang, iatu Puang makaritutu sia tontong untoe manda' pangallu'na. Kamattinurusan lako Puang, la umpabu'tu rongko' sia passakke lan mintu' sulapa' katuoan. Rongko' ba'tu passakke tu mempayan ullendu'i kamasakkean batang kale, ullendu'i bati', ullendu'i burana padang, sia kapataloan dio mai ualinta. Belanna iatu Puang Matua mangallu', kumua la narinding pala' tu taunna dio mai kamandasan. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang, umbai denki' lan te attu totemo, lan a'gan kamasussan, belanna saki tu apa sanga-sanga lan kaleta. Belanna kakuranganki', dibelle'ki', sia senga'-senga'napa to. Apa la tontong takilalai tu pangallu'na Puang, belanna iatu Puang Kapenombanta den unsolanki'. Da' anta mataku', tapatonganni kumua iatu Puang la ullendokanki' sia la umbengki' kapataloan. Tamassambayang umpalaku kakinaan sia kamatotoran lako kalena. Tapatonganni kumua inang la sundun tu pangallu'na lako kita. Amin. Tamassambayang. Puang Kapenombangki, susi kadammi sola nasang tu mangka kirangi. Kumua tontongkomi unsisolankanni Puang, ullingkanni inde katuoanki. Tae' angki misa-misa, apa tontongkomi ma'dioren unsisolankanni. Pamatoto'mokan Puang, pabatta'i tu kapatonganangki kumua inang denkomi Puang tontong unsolankanni, moi raka na ma'rupa-rupa te mai a'gan katuoan merampoi. O Puang, iamote tu rannungki mati' kalemi, lan Kristus Yesu kirampo mati' kalemi. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randannamo to tu kasitammuanta lan te acara Umpama'tanna Penaa, tatontong undukungi inde channel YouTube YKB Bahasa Toraya, na tontong katandan sia buda tau la mendadi saluran rongko' lako te mai mintu' tau, nasalobo'na duka tu kapatonganna lan Kristus. Salama' lako kita, salama' umpatarru' katuoanta, Puang unrondongki'.